Un conte. Ah, qu'es un conte. Mas quasiment d'actualitat. Lo Bon Dieu, lo Bon Dieu, exista, exista pas, hein. Disse, quò vai pus sus tèrra. Lo monde es tròp malurós. Crèban de fam. I a las inondacions, i a la guèrra, e parle pas de se la guèrra, lo tremblament de tèrra, e tot ce que ven d'arribar, e tot. Disse, ieu vau detruire lo monde e n'an tornar començar a zèro. E ne troba lo rei-rei-rei-rei-rei-petit-filh de Noé. E disse, vas far 'n'archa. E coma ton rei-rei-rei-poiran, traparàs de bestiar, un cople, zo semblarà, e quand tot serà prèt, ieu farai plòure pendent 30 jorns e la tèrra serà cobèrta d'aiga. Quauque temps après, quauques mes après, lo Bon Dieu n'avè lo rei-rei-petit-filh de Noé. E disse, coma n'as fach? Ah, mas disse, quò se passa pas coma dau temps de mon rei-rei-rei-poiran. L'archa fasiá mai de 160 mètres carrats. Ah, chau un architècte. Coma aquò èra per aculhir de bestiar, ah, chau una comission per controlar, per veire si las issues de secors foncionan. E quò es pas tot. Dins lo lotissament, an fach una associacion en una lei de soi-disant 901, que en fant mon trabalh quò anava crear de la nuisença. Hein? Anuèit lo monde, sabètz, lo chau pas benquò contrariar. E quò es pas lo tot. Lo bestiar, anuèit i a daus animaus que ne lo deu pas trapar. Quò es interdit. E i a la SPA, lo WWF, i a Brigitte Bardot. Quò fai que tot aquò aquí n'es de fach. E mièlhs qu'aquò, a l'equipament, quand an agut vent de mon projècte, son venguts per veire, per veire si chaliá elargir la rota, lo pont e tot per menar mon archa jusc'a la mer. Ieu, ieu ai dit que quò n'a pas besonh de far aquò aquí, que la mer venja jusc'a mon archa. An dit que anavan estudiar l'impacte qu'aquò auriá sus l'environament. Ah, lo Bon Dieu disse, escota, ieu crese ben qu'aquò, lo monde son venguts fòus, n'ai pas besonh de detruire lo monde, lo monde vai se detruire tot sol.